Create and have their being. Ơ Brah Ndu, mât ton, mât ton, mât ton. Ơ Yêhôva Kôranh Brah hên, amoh May khlay lơn tâm lam neh ntu. May n'hao jêh ma nau chrêk rmah May prêh lơn ma lam trôk. Mât ton, mât ton, mât ton. Praise the Lord. Amen. Stand up and we will read our key verse. We will be reading three times together. One, two, three. Tâm lĕ nau Brah Yêsu nơh mâu mât Brah, ma yorlah nau Brah Huêng Ueh tâm Brah Yêsu Krist đah ma may jêng pô aơ. Ê lôh ma Brah Ndu, pa kơi lăp mông ƀŭn, i Yang Sư Ri Tâm Sâm. And now as we start, I would like to invite Pastor Hennessy. Với tôi chúng ta cầu nguyện, from God, all together with me, join me in prayer. Ama hơi, mơi bơni kơ Ih, sĭt nik Khua Yang hơi, tơlơi pap, tơlơi khăp Ih jing prŏng prin, Ih nao khăp pap brin jŏk mơi, Ama hơi, bơni kơ Ih. Ih dŏ hrŏm ƀing ayŏng adơi kơt kăn pơ neh, ƀôdah ơ Khua Yang hơi, phara tơlơi pơhiăp pơgop hơbĭt samơ̆, mơi mơak, mơi bơni kơ Ih Khua Yang hơi. Ih djru kiăng hmâo neh kơkuh pơpŭ kơ Ih. Khua Yang hơi, hloh kơ năn jing neh măng pran jua kơ mơi Ih kiăng sĭt nik Khua Yang hơi. Ih dŏ hrŏm, Ih djru, wai lăng pơgang sĭt nik Yêsu hơi. Ih dŏ hrŏm măng abih bang dră nê, Pô dui ba, Pô yap, Pô pơhiăp Ih, măng abih bang Khua Yang hơi. Mơi bơni kơ Ih Ama, măng năn mơi kwưh rơkâo. Yê lah kơp lai Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Dăn phung he gŭ. You may be all seated.